Ama kat tat tibe ge, i dinambe benai pe pau karimnabe, pe pau ’nriampau karimnabe i rangkeu de lei. Pe pau benai dinambe rimna ze, kenamtube ge dinambe pa pe pau dagene namsam ra hangge, rimna ra hangge, tewbe ge ’nruirak teipat dau lau kacheube rasam i sakeu di de lei. Namai â pesin keu ze anui, ’nneume rehei de, daigum tak tew put chu mi, ’nneume rehei put chube i chide damwang de lei. Zai chipau de damwang mak suage i rang au lei. Ziemmena kekieme ne achu aseu ze rang lei. Aige nang dam maibe ze, ’nneume pau benai ’nriame pau kaseu rangbe ze, anui ne seu ba ne, ’nneume pau benai pame pau lei ze seu ze, seu lei ze seu lei. Anui ne seu su gapbe de, ’nneume pau benai ’mpam pau ze, chîngme tew nei helit ze bambe ge, aseu dina sau ne chîng mei chi ta di ze chîngme tew nei helit ze bambe be ziegene, sau ne, sau bang tew mi chipau gu ne, na be peu de lei ze aseu lu ze, tewsu ai dege, ’nneume pau zene peru sia lu ze, pa ti ti tat kabe ge pe gu ’nruirak te leu zun ne lu, teipat ka mâ lu ze pat dung a diak lu tat lu ze, a gu ’nruirak teipat lau peibe ziegene, ’mpame pau, pame pau ze chi teipat peibe ziegene, ni, pi ni ni nang ne a lang tew lei, chine nang â ne kanapeu lei, ze aseu bi ta lei, ze kacheu lei, ze ziemmena kekieme ne achu aseu rang wang lei. Penui ne rabe sai sui za, ’nneume pau benai ’nriame pau sui ze i damkeu de lei kane, ziemmena kekieme ne anui ne seube da, deiperei anui ne ziemmena bam chu gap kai, anui ziemme bam chu rai rang ze, ’nneume pau benai pame pau rasam gene anui seu su lei, ze aseu ze hangsam ne aseu pe gu samperiu ze aseu ze rang de lei. Edu chipau ne aseu bam ma mak ka namai â anui pe sim perin tew ze anui ’ngking wang da tew kei, namai ’ngking wang rabe zene, zai namai dam wang rabe zene, ’nneume rehei ze, daigum tak tew put chu mi kacheube rasam i dam wang de lei. ’Nneume rehei put chube rasam ze, aigum de lei ze se lei ni. ’Nneume ze, ’nneume gu singlangbe pau ze, kenu penui ne dinam cheube hangcham ne buinam cheu penui ne dinam cheu rabe ze, penui ne rabe gu buk sai sui ze i chipau gu ne sa da, dinam acheu ne i dam tat tu de lei. Dinam ze pe pau penai rimna lu ze tat ti de lei ze kacheu gu sang i market dam mai de lei. Chige namai â pe pau penai rimna lu peirei anui tat hang nai de lei. Dinambe ze pe namabe tew lu pe pau penai rimna lu ze aseu wang dege, dinambe ze pe nâu ze heraki leu lei ze kacheu lei. Pe nâu ji ze a du le se lei. Dinamme nâu â ne heraki leu se lei. Daigum tak tew pa pe nâu â nu mei kacheube penui ne rabe ze anui aseu lei ni. Dinamme ze market pa hingbang ge hetui tui de lei ze kacheu lei. Hingbang ge pa hetui tui dege, pe gu hetui gene market kane heriepui mi se lei. Heriepui mi dege pa hei lu ze tewse ra tew dege, chipau heriepui zene pechu ’mpau pat se lei. Heriepui ne pechu ’mpau pat ze, ai, achu tewse se lau, i ning nâu tew gu lei ze aseu bi lei. Aseu bi dega dinamme ze, chipau ze, pegeu tukpat lu, pegeu pe ki lame tei lu, wang ze, pegeu ze, paî kam kam mai lu, du mai lu ze, pe ki ma ruak ge, chipau keu ze, sit kai bi lei ze kacheu lei. Aseu lu ze chi dinambe ze, pe nâu ze heraki leu pui dage pa ngua lung lu ze, ngua lung ze bam hang, bam hang dege, pa ze lung i lungheu hang ni de lei ze kacheu lei. Pa lung i lungheu hang ze, pe heu ra ki hang dega, kemarum ki tew lei, ze pa ze su di de lei ze kacheu lei. Kemarum ki tew lei ze kemarum ki tew ra hangge, pe nâu kiduîme, pe mak meramme dage, hennai bei de se lei, pe mak meram da kuai bei de se lei. Aseu ze rang ai bei dega, pe mak meramme ze, wang lu ze, dinamme gu kemarum ki ze, tew ra hangge wangkeu lu ze, tewsu di de lei ze kacheu lei. Heuga wangkeu lu tewsu dega, dinamme ze, chi pe mak meramme ne heki tewbe, pie ra tat ka kadege, pe nâu zene, nang makme ramme heki tew la lei, nang pat se lau, ze aseu rangbe de lei, ze kacheube. Kane pa pat lu ze, pie gai nei dege, pie gai ra hangge pat lei ze, pat pie dege, pe ki tewbe ze, henapoine nia ne tew la leu dega, ngau lu ze, dinamme zene, a makme ramme, kesingme ramme ga mingkau tâtewbe henapoine nia ne langkeu rei lau ze, acheube de se lei. Acheube dege penui ze, seusia di penui ze ngam kesang di ze, helatdat di se lei. Chipau ze, henapoine ramme mak ge, kesingme ramme lau lei ze, acheu ze rang lei. Hangdai kam ni da, seu lu de apau sai mai dega, tingmuî ne penui ngkeu lu ze, hezu ramme gum ze heki nai hai, helu ze, tew lui sui, chipau kemarum ki tew lui sui, helu ze, heleu mpuak kai dia kelu, heleu tua dia kelu ze, tat ti de se lei. Azangme bau ze. Aseu ze pe dinambe benai, pe nâu ze, aseu ze kelak tew hang, hang dege. Pe nâu ze, pe ki lame, pe peu ki lame, pa ze hangdai nei di se lei. Hangdai nei di dege, dinambe ze, chî di de se lei. Pe nâu ze pe ki lame tat dai gu de lei be, chî di dege, dinambe ze pe nâu dage reibam bam se lei. Reibam, reibam seu dege, mai kat ane, pe nâu ze tat ku lei be rang mak ge. Dinambe helume tat ti de se lei. Aseube ge dinambe helume tat ti sai gene, pe nâu ze, pe ki kema rung, kema ruak ge, pe geu ramme, siabe ramme lu lu, pe su tau ai dai lu, ze tat ti de se lei. Dinambe pa helu, tatkeu ze helu ge, herie ramme pipatpe helu gene pa herie ramme pipatpe ngau de se lei. Ngau lu ze pa pe ki lame wang dai dege, pe nâu ze, pe ki lame tat ti la leu ta lei, ze kase lei. Dinamme gu kelak piakeube, heneume pau, railangbe pau ze, dinamme lei, ze kaseube pau ra ki kelak ze ai ge de lei. Zai pe sim ge ngkeu dai zene, dinambe dagene, sau sau piakeu mi kaseube ze anui pikeu dai ngke. Heneume pau ze, railangbe zane, dinamme lei, ze kase lei. Zai pa kenabe zane, neu tinggeng se lei. Zai pau sai ge ngkeu pa kesumbe ngkeu dai zena, neu tinrang se lei. Zai pau sai ge ngkeu kedaibe zane, tewlia buing. Zai pau sai ge ngkeu kedaibe ga, hega lungdong, aseu ze, pesin perin tew ze, piakeu de se lei. Asigene pesin perin tew ze piakeu piakeu de hega lungdong kesang hangkeube ge, hega lungdong ki kelak ze, dai gu mei sebe anui pikeu dai ngke. Hega lungdong ki kelak ze, hega lungdong ki kelak ge, ziemna pe na hangteset lung se lei. Pe na hangteset lungme ge ze, mipeumi ne hangsena zai mipuimi ne hangkat, seu di hangteset aseu ze lung se lei. Hangteset lungme bau zi ze, aime bau de lei ni. Railangbe ge, heguang kesing. Heguang kesing ze i railangpeu sa da, i de heguang kesing sa da. Zai apau sai ge, namgang, zai samgang du seu, namgang du samne seu, hangsamne samgang, seu lei. Sai ge namgang da, apau sai ngkeu dai zene, disuang da, zai pau sai ngkeu dai zene, lungkaherut, hangsamne keluaing du ku, hangsamne lungkaherut, seu ze ku lei. Lungkaherut da, zai pau sai ngkeu dai zene, lunglaing, pau sai ngkeu dai ge lunglaing, zai pau sai ngkeu dai zene, lungkansuing, zai pau sai ngkeu dai zene, lungkanchang, pau sai ngkeu dai ge lungkanchang, zai natube zene heleumpui, heuhing le. Ai pau bau hangteset ze, mipeumi hangsena, mipuimi hangkat, a pau bau hangteset ze, hega lungdong na se lei. Ga lungdong na gede, kenui ramme ze, heguang kesing, namgaing, zai namgaing zi ze, hangsamne samgang, aseu ze ku se lei. Zai disuang, lungkaherut, hangsamne keluaing, aseu ze ku, lunglaing, lungkansuing, lungkansang, heuhing le, aizang bau hangteset zi de lei ni, chize hega lungdong ne piakeube bau zi de lei. Aseu ze, ’ngka hega lungdong ki, ’nsui anui pikeu de ke. Hega lungdau ’ngki ze, aseu se lei. Hega lungdong ze, penâu zi zene, hera heu le se lei. Hemang tipui se lei. Hemang tipui dage pa penâu hang lu se lei. Aseu ze pa chipau pui da penâu lu ze lung hang dege, hega lungdau ’ngki kelak ze, lung i lung heu hang ze kela i sang hang dege, pa du kamarum ki tew gu lei, ze kamarum ki tew su de lei, ze kacheu lei. Pa ze kamarum ki tew su dege, pe gu kamarum ki tew bambe ting gene mâ ga seupung mei lau da. Pa kamarum ki tew se lei. Hege pe peu benai, heuhing le ze, helume tat lu ze, seupung de se lei. Seupung gai gene, seupung tera keubebeu ze, chipau seupung tera keubeu gene, seu, meubang poiname pakchu dai dege, chipau pakchube zene, lu lu ze pe peu hangge, teleu zun hezau hangge tau be de se lei. Hezau hangge tau lu ze pe peu da sak ka tewbe, pe peu ze sak kai lu ze, saki kesang di dege, ya, aide saki kesang de lei, anai ki, kamarum ki tew lu lu ze, ’ngkui kaniabe mai dezaine, hezau ge kai teri ra i lei, rei be lau ze pe peu ne seubeibe ge, pa rei be de se lei. Aseube dege, chi hega lungdau ’ngki, ’ngkui, kamarum ki, tew lu sui, a lu ze, ’ngkui kaniabe ge, pe peu ne, chi, heuhing le da rei lau, seubeibe ze, rei be ze, pe ki kamarum ki tew lu lu ze, ’ngkui kaniabe mai ge, hezau tau lube ge chi, hezau taube ge chi, kai teri lu hezau teleu bei dege, chipau ge, chakme leine meneu kam di lei, ze kacheu lei. Chipau ze, pe zi ze, rehî, ze kacheu lei, lei. Chipau mai ne, rehî de teisu rai lang lei kacheu lei. Rehî ze hezau a kai teri lu ze, peibe dege, ’ngkui kania mai chi rehî, hezau ge rehî kai lu ze lang peibe dege, sakaime leine meneu kam de lei, cheu lei. Hega lungdau ’ngki, ka’ngkuibe mai gene, rehî de teisu rai lang lei kacheu lei, cheu lei. Hemang ki ka’ngkuibe mai, ane, hezau taube ge rehî kai makbe ziegene, hezau ze sak le du meneu mak lei, ze kacheu lei. Hemang ze ’ngkuame pau lei, ze penui ne aseu ze roi lei. Kane, namai, hega lungdau ’ngki, ’ngkui kadaibe mai a, heuhing le ne, rehî ze hezau a kai teri lu ze, peibe dege, ’ngkui kania mai chi rehî, hezau ge rehî kai lu ze lang peibe dege, sakaime leine meneu kam de lei, cheu lei. Chipau ziegene heuhing le dagene rehî ze pat rai lang lei, ze aseu ze sadia se lei. Aize, ’nneume ki piakeube, ’nneume rehei piakeube rasam da, zai pe sim gene mâ kedabe rasam anui ’ngki wang da dege, mai hang aine lu da.